Hello, ripengrang, changsatai, anga indake rimchaksona sikenga. Indake mina ripengrang, na·simangko uiatna sikenga. Ia video-ko nion na·simang name dake nibo. Indakgimin na·simang name dake niosa na·simang ma·sigen mai dake ong·a, mai dake ka·anga, na·simangba chanchirikbomo. Ripengrang, da·o bang·a an·chingni ma·malrango bang·a a·songrango dakgrikgrikanirang ong·enga aro indakgimin ripengrang bang·a a·songrangon an·chingni bang·a kengnirang dongaha. Indakgimin ripengrang Nokgipa Isolo pangchake an·ching, jedakode an·ching Nokgipani ka·sachi jokna gita man·gen aro an·chingko jokatgipa Kristoo dan·danna gita nanggenmo. Indakgimin na·simango mol·molna sikenga. Namnikgenchim ong·ode ripengrang, ia angni video nambegipa video-koba share ka·atchina aro gipin a·songrangchinaba na·simang je je man·a share ka·pachina gita na·simangko mol·molpaenga. Haleluya. Indakgimin ripengrang, ia gipin jatrangni na·simangna bang·a Kristian ong·anirangko nike, ramarango inchroanirangko nike, aro bisong bang·a Kristianrang ong·baanikoba nike an·ching kusi ong·na gita, Nokgipani bimungo kusi ong·na gita nangamo. Indakgimin ripengrang, na·simangba bisongna, je a·gilsako mija Palatgam, ia Kashmir area-o je obosta ong·angaha, obosta ong·gipa manderangnaba na·simang bi·chakpachina sakantikon mol·molpaengamo. Jedakode bisongba Nokgipani bimungo an·pilbana gita man·gen aro an·ching India-ona napsruke re·bae chadrape goe galanggiparangnaba, uarangnaba Nokgipani bimungo bi·chakpachina sakantikon mol·molpaengamo. Jedakode bisong Nokgipani bimungo an·pilae, Nokgipao pangchake dongna gita man·gen aro Nokgipaming apsan, Dakgipa Rugipaming apsan dongna gita kusi ong·nae dongna gita man·gen. Uarangnaba an·ching hai apsan dake ku·cholsan bi·grimnamo aro bi·grimeming an·ching bisongna kusi ong·ani chinko mesokna gita sakantikon mol·molengamo. Aro ia nibomo, ia manderangko nibo, bang·a Kristianrang ong·batokengjokmo. Iani a·gilsako Kristian ong·gopgen agangipa kattara ong·engjokmo. Indakgimin ripengrang sakantikon, ia gipok bo·ni niangbomo. Jedakode ia gipin jatrang Hinduni aro Kristianona ong·baengjokmo. Uarangkoba nike an·chingba kusi ong·na gita man·a. Sakantikon ia video-ko chakchikgija nisoanina mitela sakantikon.